Sakantikon rimchaksoa iani dal·gipa videona. Ian da·alni koborde na·simang adita videoko na·simang iano knae aroba ma·sie ra·angna gita man·gen. Ian football, ian robol kal·miting somoio iano kal·giparang baksa, iano dingtang mancha, iano referee baksa, iano namen hala ba golmal namen ding·chaogipanirangko dakangaha, iano dakgrik su·grikaniko, iano referee baksa, kal·gipa baksa, iano dakgrik su·grikaniko na·simang iano nikna gita man·ahamo. Ian maini gimin iano referee baksa, iano kal·giparang baksa, iano hala ba golmal, iano dakgrik su·grikanirangko dakahachim, na·simang adita video talbate aro ma·sibate nikna gita man·gen. Na·simang videoko nie na·simang skip ka·gija niangbo. Ian referee baksa, iano kal·giparang baksa, ian robol kal·miting somoio, ian dakgrik su·grikanirangko ian na·simang nikna gita man·aha. Na·simang videoko nio na·simang gital mande ong·genchim ong·ode na·simang channelko subscribe ka·eming like ka·e donangmo, na·simang gital gital videoko man·sona gita. Aroba dingtang mancha iano na·simang je manderangan Resu Jarambong lucky draw-rangko ra·kujachim na·simang ra·na gita man·gen. Ian ticket kingsani damara 100, ian book-sani damara 1000. Na·simang an·tangtangni rasongko nina gita na·simang ticket kingsako ra·emingba na·simang nina gitaba man·genmo. Ian December-ni 13 tariko ian kal·nasigipa ong·a. Ian da·sikariba iano Resu Jarambong lucky draw namen kal·anirangko dakangaha. Na·simang ia bilsiba na·simang an·tangtangni rasongko na·simang nina gita ian Resu Jarambong lucky draw lottery-rangko na·simang ra·na gita man·gen. Da·o adita iano robol kal·gipani hala golmal ong·ako na·simang niangna gita man·gen. Dakhan tepe ongjo. Betale meng kagorang dakrak sang. Hai, tak kerket. Oh, referee mang player-rang dakgrik semanjo. Player-rang referee-rangan wrestling ka·kasang man·jok.